ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཕྱི་ཚེས་ཏེ་ནེ་30 ཏ་རིག་30 ནོག་སྐྱོད་པ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ས་སྟེང་རྒྱལ་བསྟན་ཡོངས་རྫོགས་ཀྱི་མངའ་བདག་སྤྱི་ནོར་གོང་ས་སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མས་བརྟན་བཞུགས་དང་ཏེ་ནེ་ཅི་དང་ཏེ་སྔོན་ལ་ཏེ་ནེ་གོང་ས་མཆོག་གི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོའི་དབང་ཆེན་དང་ཏེ་ནེ་བརྟན་བཞུགས་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ནོག་སྐྱོད་པ། ད་ཏེའི་སྐབས་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅི་གསུང་ཏེ་བོ་ཡང་ང་ཏང་མདོར་བསྡུས་ཞུ་སེ་འགྲོ་འགྲོ་རེ་ཉོན་རེ་ཞུ་སེ་ཞུ་འཇུ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་ནེ་གོ་མ་ཏེ་བོ་གསུང་མཛད་ད་རག་ཏེ་ནེ་ཞབས་བཞུགས་ཤིག་ག་ཏེ་ནེ་ཞབས་སོར་འཁོད་ད་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་ད་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོའི་ཏེ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དབང་ཆེན་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ནོག་སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྙིང་རྗེ་ཡང་ན་སྙིང་རྗེ་ཚང་མ་གཅིག་ཏུ་བསྡུས་པ་ཏེ་ནེ་ལྷ་ཡི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ཡང་ན་གཟུགས་སྐུའི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ཏེ་ལ་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན་ནོག་སོ། མདོར་ན་སྙིང་རྗེ་ཐམས་ཅད་གཅིག་ཏུ་བསྡུས་པ་སྙིང་རྗེའོ། ངོས་མ་ཆེ་ན་སྙིང་རྗེའོ་ཡིན་ནོག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འགྲོགས་འགྲོགས་པ་སྙིང་རྗེའོ་ང་ཏང་བསྟན་བཅོས་སི་རྣམ་པ་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ཟུག་ཞུ་ཨ་ཟུག་ཅོ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན་ནོག་སོ་ར། སྙིང་རྗེ་ལ་སོགས་འོ་ད་སྙིང་རྗེ་ཐམས་ཅད་གཅིག་ཏུ་བསྡུས་པ་ལྷ་ཡི་མཆོག་ཏེ་ནེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིག་གསུངས་ཏེ་ཧ་ལ་ཏེ་བོ་ཡིན་ནོག་སོ་ར། ད་ང་ཏང་བོད་གངས་ཅན་ནི་ཞིང་ཏེ་ན་ཚོ་ང་ཏང་གངས་ཅན་ནི་ཞིང་ག་ལྟར་ཞིག་རྒྱུད་ལ་བརྟེན་མཁན་ནི་མི་མང་ཚང་མ་ཧ་ལ་གངས་ཅན་ནི་ཞིང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་འོ་ད་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་གདུལ་ཞིང་ཅིག་ཡིན་ནོག་སོ་ར། ཏེ་གསུངས་པ་སང་ན་དམིགས་བསལ་ལས་སྤྱན་རས་གཟིགས་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན་ཅིག་དང་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་གདུལ་ཞིང་ཅིག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་གྱུར་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་སོ། ང་ཏང་ཚང་མ་ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ཡིན་ན་ཚེ་རབས་མང་པོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ལས་དང་སྨོན་ལམ་གྱི་དབང་གིས་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དང་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ད་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཡ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་སོ། ཏེ་གསུངས་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཉེ་ཞའོ་ནེ་ད་འོ་ད་རང་རང་གང་ཐུབ་ཐུབ་མ་ནེ་བཏོན་ན་ཏན་ཏན་ཏེ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཀ་རག་སོ་ར། ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏོག་ག་ཅབ་ལངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་རྟེན་འབྲེལ་བསྟོད་པ་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པའི་གཙོ་མ་མཛད་མཁན་ནི་རྟེན་འབྲེལ་བསྟོད་པ་ཡོད་ཀྱག་ཀ་བོ་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་སྐོར་ལ་ཀ་བོ་རྟེན་འབྱུང་གི་སྒོ་ནས་ཐུབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཟེར་ཏེ་ནེ་བསྟོད་པ་མཛད་མཁན་ནི་ཏེ་ནེ་རྟེན་འབྲེལ་བསྟོད་པ་མདོར་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་དོན་སོགས་སྟན་ན་མཛད་མཁན་ནི་ཆོས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ཀ་བོ་རྟེན་འབྲེལ་བསྟོད་པ། འོ་ད་རྟེན་འབྲེལ་བསྟོད་པ་འོ་ངས་བཏོན་ན་ཡོད། ཏེ་བཏོན་ཏེ་སྟིང་ན་ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཕྲེང་སྐོར་ཁ་ཅིག་གི་ཟུག་གི་ནམ་ཡིན་ན་ཡི་ཟུག་གི་བཏོན་ན་ཡོད་སོ་ར། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཡིན་ནོག་སོ་ར། ད་ངས་ཨི་ཀ་ཟེར་ཆོག་ན་ཧེ་སོ་ར། ད་ཟེར་ཆོག་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་སྐུ་ཚབ་ཙོགས་ཤིག་ཚབ་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་སོ་ར། ང་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་སྐུ་ཡི་སྐུ་ཚབ་གསུང་གི་གསུང་ཚབ་ཐུགས་ཀྱི་ཐུགས་ཚབ་ཟེར་ན་ད་ཐུགས་ཚབ་ཟེར་ན་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཡ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་སོ་ར། འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཟུག་ཞིག་ཡིན་སོ་ར་ག་ལ། ཏེ་སོང་པ་ཟེར་ན་མ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་རང་ཡིན་ན་ད་ཅི་ཞུ་མཁན་ཙོགས་མ་ནེ་ཕྲེང་སྐོར་བཞག་ཏེ་ནེ་ཕྲེང་སྐོར་ཁ་ཅིག་བཏོན་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་མ་ད་ཏེ་ཟུག་བཏོན་ན་ཡོད་ཚིག་ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་སོང་ར་ག་ལ། ཏེ་འོ་ན་ཏེ་ནེ་ངས་ད་མདང་ནེ་ཟེར་མཁན་ཙོགས་སོང་ར་མདང་ནེ་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ཟ། ཏེ་ནེ་ང་ད་སྙིང་རྗེ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ད་བདེན་པའི་ཁྱེར་ཏེ་ན་མ་ཨ་ཟུག་གོ་རྩ་ཆེན་མོ་ཞིག་དང་ཏེ་ཟུག་ཅིག་ནོག་གཞན་ལ་བརྩེ་བ་ཅོ་ཅེས་སྙིང་རྗེ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ད་ནང་པ་གཅིག་པོ་མན་པ་ཆོས་ལུགས་ཚང་མས་ཨ་ཟུག་གོ་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་མ་ནོག། ད་ཏེ་སྐྱོད་པ་ཨིན་ཞའོ་ནེ་དག་སང་ངས་ཨ་ཟུག་སྒྲུབ་ཤག་ཨ་ཟུག་ཅོ་ནོག། ཏེ་སྐབས་པ་ཨིན་ཞའོ་ནེ་མ་ནེ་ཏོ་ན་ཛ་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྒོམ་མ་ཛ་ཏེ་ད་ཨི་ཀ་ཅི་དང་ཨི་ཀ་ང་ད་སྙིང་རྗེ་བོ་ང་ད་ཆོས་ལུགས་ཚང་མས་གཞན་ལ་བརྩེ་བ་ཅོ་ཅེས་དང་སྙིང་རྗེ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཆོས་ལུགས་ཚང་མས་ཤད་ད་ནོག། ད་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་ད་འོ་ད་ཆོས་ལུགས་གཞན་མ་སྟེང་ཀ་ང་ད་མུས་ལིམ་དང་ཏེ་ན་ཙོགས་ཀ་ཀིར་ཤན་དང་ད་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཨ་ཟུག་ཡོད་འགྲོ་སོང་ར། ཏེ་སྐྱོད་པ་སང་ན་ཚང་མས་ཡང་ཏེ་ནེ་སྙིང་རྗེ་ཟེར་མཁན་པོ་སྒོམ་མ་ཛ་སོང་ར། སྙིང་རྗེ་སྒོམ་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ནོག། ཚང་མས་ཏེ་ནེ་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་སྟེ་ཨ་ཟུག་ཛ་སོང་ར། ང་ཏང་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཧི་མ་ལ་ཡན་ད་བོད་རིགས་གངས་ཅན་ན་ན་སྐན་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་ཆུང་ནེ་ཕར་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ད་མ་ནེ་ཏེ་ཚང་མས་ཏོ་ན་ནོག། ཏོ་ན་ནོག་ང་ཏང་ཚང་མས་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཨ་ནོག་ཟེར་ཏེ་སོང་པ་ད་ཉེ་ཞའོ་ནེ་མ་ནེ་གང་མང་མང་ཏོ་ན་ཛ་སོང་ར། ངས་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ནེ་སྒྲུབ་ཤག་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཨ་སོང་སྟེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་བོ་སོང་ར། ཏེ་ནེ་ད་དབང་ཆེན་མ་ཕུལ་ལེ་སྔོན་ལ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནེ་ཏེ་བོ་སོང་ར། ད་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་སྟོན་པ་ཏེ་ནེ་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཏེ་ནེ་ཤཱཀྱ་སེང་གེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ང་ཏང་ཆོས་མང་པོ་གསུངས་ཛ་ཏེ་ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་ཏེ་ནེ་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཏེ་ནེ་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཁོང་གསུངས་ཛ་ཏེ་ནོག་སོང་ན་ཏེ་ནེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་ཟབ་མོ། སྤྱིར་བཏང་འཛམ་བུ་གླིང་འདིའི་ཀ་ཏེ་ནེ་སྐལ་བཟང་སངས་རྒྱས་1000 ལ་སོགས་པ་བྱུང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག། ཕེབས་ཟིན་ཀ་རག་ཕེབས་ཀ་རག་ཡིན་ནའང་ཏེ་ཚང་མས་སྐལ་བཟང་སངས་རྒྱས་1000 ཡོད་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོ་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་ཟབ་མོ་གསུང་ཀ་རག་ཟེར་ཀ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཤིག་གསལ་པོ་ཞིག་མེད་དེ་ནོག་སོང་ར། ཡིན་ནའང་ཏེ་ནེ་སྐལ་བཟང་སངས་རྒྱས་1000 ཐ་མ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་མོས་པ་ཞུས་སེ་ཡོད་ནོག། སངས་རྒྱས་མོས་པས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་གསུང་ཀ་རག་ཟེར་ཀ་ད་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ཞུ་སྲོལ་ཞིག་ཟེར་ན་ད་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་མ་ནེ་གཞན་ཨ་ཟུག་མེད་དེ་ན་ཟེར། དེ་སོང་པ་ས་ན་ང་ཏང་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཤཱཀྱ་སེང་གེ་དེ་ནི་ང་ཏང་འོ་ད་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་དེ་ནི་ང་ཏང་བྱ་རྒྱུད་སྤྱོད་རྒྱུད་རྣལ་འབྱོར་རྒྱུད་རྣལ་འབྱོར་བླ་ན་མེད་པའི་རྒྱུད་ཟེར་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་སོང་། དེ་ན་ནི་བྱ་རྒྱུད་དང་སྤྱོད་རྒྱུད་དུ་ཅི་ནང་ཟེར་ན་ད་གསང་སྔགས་ད་བྱ་རྒྱུད་པོ་གཙོ་བོ་ཕྱི་ཡི་རྣམ་པའི་སྒོ་ནས་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་དང་ཕྱི་ཡི་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཅེས་ཕི་ལོགས་ནས་ཨ་ཟུག་ ཅི་ཟེར་ཤ་ད་ཕྱི་ཡི་རྣམ་པ་དང་དེ་ནས་སྤྱོད་རྒྱུད་པོ་ཕྱི་ནང་གཉིས་ཀ་དང་དེ་རྣལ་འབྱོར་རྒྱུད་རྣལ་འབྱོར་བླ་ན་མེད་པའི་རྒྱུད་ཟེར་མཁན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ནང་གི་ཐོག་ནས་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ག་ནས་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཀྱག་སོང་། དེ་འོ་ནས་ཁྱད་པར་ཅོ་ཅེས་པོ་ཅི་དང་ད་དེ་འོ་ནས་མ་ཨ་ཟུག་ཞིབ་གསལ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་ཞུ་ཐུབ་ཅེས་དཀགས་པོ་འདུག་ཨང་ད་ཅི་དང་དེ་འོ་ཨ་ཟུག་ཡིན་ནོག་སོང་ལ་ཅི་དང་ད་དེ་འོ་འགྲེལ་བཤད་ཡོད་ན་མང་པོ་ཆ་ཅེས་ནོག། ད་དེ་འོ་ཡིན་ནོག་སོང་ལ་དེ་ནས། ང་ཏང་རིགས་གཅིག་གི་དེ་ནས་དག་ས་ང་ཏང་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་དེ་ནས་བདེན་པའི་རང་དོན་སྒྲུབ་ཅེས་སི་ཕིའ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་དེ་ནས་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་པོ་རང་དོན་སྒྲུབ་ཅེས་སི་ཕིའ་དེ་ནས་ང་ཏང་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་ཤོད་ཟེར་དེ་ནས་དེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་རང་དོན་སྒྲུབ་ཅེས་དང་དེ་ཟུག་ཅོ་མཁན་དེ་ཟུག་ཨ་ཟུག་ཡོད་ཀྱག་སོང་ར། འོ་ད་དེ་ཙོགས་རང་དོན་སྒྲུབ་ཅེས་སི་ཕིའ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་ད་དེ་ཟུག་ཅེས་ཅི་དང་ཅོ་ན་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་དེ་ནས་རྣམ་འདྲེན་བཞི་པ་ཤཱཀྱ་སེང་གེས་གསུང་མཁན་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ང་ཏང་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་ལ་སོགས་པ་གསུངས་ཏེ་ནོག་པ། དེ་མན་པ་ཁག་ཅིག་གི་དེ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་དེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནས་རང་དོན་སྒྲུབ་ཅེས་སི་ཕིའ་དེ་ནས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བེད་སྤྱོད་ཅོ་ཡ་ཀྱག་ཡང་ན་དེ་ཙོགས་སི་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཡ་ཀྱག་སོང་ར་ག་ལ། ཡང་ཁག་ཅིག་གི་དེ་ནས་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་སྒྲུབ་སྟེ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་རང་དབང་ཐང་རྒྱ་ཆེ་དང་རྒྱུ་ནོར་དཔལ་འབྱོར་རྒྱ་ཆེ་དང་དབང་ཐང་རྒྱ་ཆེ་དེ་ཙོགས་སི་ང་ཏང་ལོག་པ་བེད་སྤྱོད་ཅོ་ཅེས་དང་དེ་ཟུག་ཡོད་ཀྱག་སོང་ར། གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་ཟེར་དེ་ཟུག་ག་ཟུག་ཅོ་མཁན་དེ་ཡང་ཡོད་ཀྱག་སོང་། གཙོ་བོ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་མ་གྱུར་ནམ་མཁའི་མཐའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཡིན་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡང་དེ་འོ་མ་ཅོ་ཁག་ཅིག་གི་དེ་ཙོགས་སི་ང་ཏང་ལོག་པ་བེད་སྤྱོད་ཅོ་ཅེས་རང་དོན་སྒྲུབ་ཅེས་དང་རང་དབང་ཐང་སྒྲུབ་ཅེས་དང་རང་རྒྱུ་ནོར་དཔལ་འབྱོར་སྒྲུབ་ཅེས་དེ་ཙོགས་སི་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་ཟེར་དེ་ཟུག་གི་ཨ་ཟུག་ཅོ་མཁན་ཡོད་ཀྱག་སོང་། ད་དེ་ན་ནི་མ་ནི་མི་ཁ་ཅིག་མ་ནི་ད་སྡུག་ས་ནས་ཤ་དེ་ཀྱོ་ན་པ་ཐུ་ཤོག་ཤ་དེ་ཀྱོ་ན་ཁག་ཅིག་གི་པ་ཁོ་ན་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་དེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་འདྲ་མི་འདྲ་སྒྲུབ་སྟེ་དེ་ནས་གཞན་ལ་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཅེས་དང་དེ་ཙོགས་སི་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཡ་ཀྱག་སོང་། ད་དེ་འོ་མ་ཨ་ཟུག་སྡུག་ས་ནས་ཟེར་ན་མ་ཐུ་ཤོག་ཐུ་ཤོག་གུན་ནི་ད་མི་ཐུ་ཤོག་ཙོགས་དེ་ཟུག་གུན་ནི་དེ་ཙོགས་དེ་ཟུག་ཅོ་ཡ་ཀྱག་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་ཨ་ཟུག་བེད་སྤྱོད་ཅོ་ཅེས་དེ་བདེན་པའི་བེད་སྤྱོད་ཅོ་ཅེས་དེ་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ལག་ལེན་རྒྱ་ལས་ཀ་མ་ཁྱོང་ཐུ་བོ་ཁྱོང་སེ་པ་ལག་ལེན་ནི་ཀ་ཁྱོང་པ་ཐུ་བོ་སྒྲུབ་སྟེ་མ་ནི་ང་ཏང་ལག་ལེན་སྡུག་ས་ནས་ད་ང་ཏང་མ་སོག་པོ་ཅོ་ཟེར་ན་དེའི་ཐོག་ནས་ཅི་ཅོ་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ནི་མིའི་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཅེས་དང་གཞན་ལ་གནོད་ཅེས་དང་འདྲ་མི་འདྲ་སྣ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཅོ་ཀྱག་ཟེར། ད་ང་ཏང་ཡོང་དོ་ད་ངག་འདྲ་མི་འདྲ་བསྒྲུབས་ཏེ་དེ་ནི་ཁོ་མིའི་གནོད་པ་བཏང་ཅེས་ཚོ་འདྲ་མི་འདྲ་ཅོ་ཅེས་ཡོང་དོ། འོ་ད་དེ་རུག་ཅོ་ཀྱག་ཟེར། མི་སྡུག་པ་འོ་ནི་པ་སྡུག་ས་ནས་ཤ་ཐུ་བོ་ནང་ནས་ཐུ་བོ་ནི་དེ་ཚོགས་དེ་རུག་ཅོ་ཀྱག་ཟེར། སངས་རྒྱས་ཟེར་དེ་ནི་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་དེ་རུག་ཅོ་ག་ན་ཡོད་ཀྱག་བདེན་པའི་ཆོས་ནི། གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་འོ་ད་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དུ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་ཡིན་ནོག་པ། དེ་མན་པ་དེ་ཟུག་ཅོ་ག་ན་ཡོད་ཀྱག། ད་ང་ཏང་དག་ས་ཨ་ཟུག་གོ། ད་ང་ཏང་དག་ས་དེ་འོ་སོང་ར། རྫོགས་སངས་སྐུ་ནི་འཕྲོ་ཕྱིར་དང་། དེ་བཞིན་ཉིད་དབྱེར་མེད་ཕྱིར་དང་། རིགས་ཡོད་ཕྱིར་ན་ལུས་ཅན་ཀུན། རྟག་ཏུ་སངས་རྒྱས་སྙིང་པོ་ཅན། གསུངས་ཏེ་དེ་འོ་ཁྱེད་དེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་རྒྱུད་བླ་མའི་ཚིག་ནོག་ག་ལ། དེ་འོ་དག་ས་ང་ཏང་རྗེ་བཙུན་བྱམས་པ་མགོན་པོའི་མཛད་མཁན་ནི་བྱམས་ཆོས་སྡེ་ལྔའི་ནང་ནས་རྒྱུད་བླ་མའི་ཚིག་ནོག། དེ་འོ་ཁོང་གསུངས་མཛད་དེ་ར། དེའི་ཐོག་ནས་དེ་ནི་རྫོགས་སངས་སྐུ་ནི་འཕྲོ་ཕྱིར་དང་གསུངས་ཏེ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནི་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་རྒྱུད་ལ་རིགས་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ལ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་རིགས་ཡང་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་སངས་རྒྱས་ཅེས་སི་རིགས་པོ་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་ཡོད་ཀྱག། མ་ནི་དེ་མེད་མཁན་ནི་སེམས་ཅན་གཅིག་ག་མི་ཀྱག། དེ་གསུངས་པ་ས་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་སངས་རྒྱས་ཅེས་སི་རིགས་ཡོད་ཀྱག། ཡོད་པ་ས་ན་དེ་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནི་ང་ཏང་འོ་ད་གསང་སྔགས་ཟབ་མོའི་ཆོས་སུ་དེ་ནི་ཉམས་ལེན་རྒྱ་ལ་ཅོས་སེ་ཨ་ཟུག་ཅོ་ན་ཁོ་སངས་རྒྱས་ཅེས་སི་རིགས་པོ་སེལ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་དེ་གསུངས་ར། དེ་ནས་ཡང་དེ་ནས་ད་ང་ཏང་ལྷ་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྒོམ་ཅེས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ལྷ་སྒོམ་ཟེར་ར་ཅིག་ད་ཉེ་པོ་ང་ཏང་སྒོ་ལྔའི་ཤེས་པས་མཐོང་དེ་ག་ད་ང་ཏང་མིག་ནས་མཐོང་དེ་ག་ནི་དེ་ནི་ང་ཏང་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དེ་ནི་གཟུགས་པོ་ཞིག་ཏུ་དེ་གཟུགས་ཡེ་བསམ་བློ་བཏང་སེ་སྒྲུབ་བཏང་ཅེས་ཞིག་པོ་དེ་གཟུགས་ཤིག་ག་ཟེར་ར་མ་ནོག་གསུངས་པ། གང་མིག་ནས་མཐོང་མཁན་ནི་སྤྱན་རས་གཟིགས་པོ་སེམས་མེད་བརྟན་ཡང་ཤར་དེ་ན་དེ་སེམས་མེད་བརྟན་ཡང་ཤར་དེ་དེ་ང་ཏང་མཐོང་མཁན་ནི་སྤྱན་རས་གཟིགས་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ང་ཏང་དེ་ནི་ང་ཏང་ཅི་ཚོ་སྐུ་འདྲ་ཙོགས་དེ་གཟུགས་ཆ་ལ་ནོག་པ་ལ། ང་ཏང་དེ་ཙོགས་པོ་དེ་འོ་ཁྱེད་དེ་ན་བསམ་བློ་བཏང་ཅི་དང་དེ་འོ་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་སྟོང་པ་ཉིད་ཡིན་མཁན་དེ་འོ་རང་ངོས་ནས་གྲུབ་པ་མེད་མཁན་དེ་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་ནི་ངང་ནས་ དེ་ནི་སྒོམ་ཅེས་ལྷའོ་ཡོད་བསམ་སྟེ་དེ་ལྷའོ་ཁྱེད་དེ་ན་སྤྱན་རས་གཟིགས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ང་ཏང་མཐོང་བ་ནང་བཞིན་པ་ད་གཟུགས་ཤིག་མེད་མཁན་ཡིན་ན་ཡང་སྟོང་པ་ཉིད་ཡིན་མཁན་དེ་འོ་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་སྟོང་པ་དེའི་ངང་ནས་དེ་ནི་འོ་ད་ལྷ་ཤར་མཁན་འོ་ད་ཤར་བ་ཅིག་གཟུགས་ཀྱི་རྣམ་པ་ཤར་མཁན་ཅིག་དེ་གཟུགས་ཤིག་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག་མ་གཏོགས་པའི་ང་ཏང་མིག་ནས་མཐོང་མཁན་ནི་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཤིག་ཨི་གཟུགས་ད་ཅོས་ཟེར་དེ་འོ་ཨི་གཟུགས་ད་སེམས་མེད་ན་བསམ་བཏང་ཅེས་ཅིག་མི་རྒྱག། དེ་འོ་ང་ཏང་མིག་ནས་མཐོང་མཁན་པོ་ཡིད་ཀྱི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་ཤར་ཅིག་ཡིད་ཀྱི་རྣམ་པའི་ལྟེ་བ་སྟོང་སྦྱང་བྱས་ནས་སྟོང་སྦྱང་དེ་ཅོས་ཟེར་ན་དེ་ནི་སྟོང་པ་དེ་སྟོང་པ་སྟོང་སྦྱང་ཅོས་སེ་སྟོང་པ་ཅོས་སྟོང་པ་དེའི་ངང་ནས་དེ་ནས་གཟུགས་ཀྱི་རྣམ་པ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཐ་སྙད་དུ་ཡོད་མཁན་ཅིག་དེ་ཟུག་ཞིག་ང་ནི་ང་ད་འོ་ད་ལྷ་སྒོམ་ཟེར་ན་དེ་ཟུག་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་རག་ལ། དེ་ནས་ཡང་ང་ད་དེ་ནས་ད་ང་ད་སློབ་མ་རྣམས་ལྷ་ཡི་ངོར་བསྐྱེད་པ་ཟེར་ཏེ་སློབ་མ་རང་རང་ང་ད་ཚང་མས་ཆོས་ཞུ་བ་ཚང་མས་དེ་ནས་རང་རང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ངོར་ཡ་སྒོམ་ཅེས་པོ་དེ་འོ་ང་ད་ཨ་ཟུག་ལྷ་ཡི་ངོར་བསྐྱེད་ཅེས་ཡིན་ནོག་གསུངས་རག། དེ་འོ་སློབ་མ་རྣམས་ལྷ་ཡི་ངོར་བསྐྱེད་ཟེར་ཅིག་ད་མཉམ་པོ་ང་ད་ཚང་མ་དེ་ནས་གཟུགས་པོ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ནས་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན་བསམ་སྟེ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཅང་མ་ནོག། ང་ད་གཟུགས་པོ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཅི་ཟེར་ཅེ་ན་ང་ད་གཟུགས་པོ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ད་དག་ས་དེ་ལྷ་ཡིན་བསམ་མཁན་མན་པ་དེ་ནས་སྟོང་སྦྱང་ཅོས་ཅེ་ན་གསུངས་རག། ང་ད་ད་ཅི་དག་ས་སྔོན་ལ་ཞུ་མཁན་ཚོགས་དེ་ནས་སེམས་མེད་དེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཨེ་ཟུག་མིག་ནས་མཐོང་མཁན་ནི་སྤྱན་རས་གཟིགས་པོ་ཡིད་ཀྱིས་ཨེ་ནས་དེ་དག་བཙལ་ནས་མ་རྙེད་པ་དེ་སྟོང་པ་ཡིན་མཁན་སྟོང་པ་དེའི་ངང་ནས་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཟེར་ཏེ་དེ་ཙོགས་སེ་ནས་ལྷ་བསྐྱེད་ཅེས་དེ་རང་རང་གཟུགས་པོ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དེ་ལྷ་ཡིན་བསམ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན་བསམ་པ་མན་པ་དེ་རང་རང་གཟུགས་པོ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་དེ་འོ་ང་ད་བསམ་བློ་བཏང་སེ་དེ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འོ་ད་བཙལ་ནས་མ་རྙེད་པ་ འོ་ད་དེ་ཙོགས་སེ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། དེ་འོ་སྟོང་སྦྱང་བྱས་ཏེ་དེ་ནས་ལྷར་བསྐྱེད་དགོས་ས་ནོག། ངས་དུས་རྒྱུན་དུ་ཟེར་མཁན་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོག། ཀ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ད་གཟུགས་པོ་ང་ཟེར་མཁན་ཅིག་འདུག། ང་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ད་བཙལ་ལ་བཙལ་ཏེ་ཁྱོད་ཅིག་དང་དེ་ནས་མགོ་ནས་རྐང་མཐིལ་བར་དུ་བཙལ་ཏེ་ཁྱོད་ཅིག་དང་ལག་པ་རྐང་པ་ཚང་མ་ང་ཟེར་མཁན་མན་པ་ང་ཟེར་མཁན་ག་ནས་འདུག། འོ་ད་ང་ཟེར་མཁན་དེ་སྣང་བ་ཙམ་མ་གཏོགས་པའི་དོན་ངོ་མ་ལ་ང་ཟེར་མཁན་ཅིག་མེད་མཁན་ཅིག། ང་དེ་བསམ་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་ཞིག་མེད་མཁན་ཅིག། དེ་ཙོགས་སེ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། དེ་ཙོགས་སེ་བསམ་བློ་བཏང་ན་དེ་ནི་ང་ད་ཨ་ཟུག་གོ། འོ་ད་དེ་ཙོགས་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ས་ནོག། ད་དེ་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་སྐུ་མདུན་ནས་དེ་ནི་བདག་མེད་པ་སྒོམ་སྟངས་སྐོར་ལ་ཡང་ཞུ་བ་རག་ལ་དེའི་ཐོག་ནས། འོ་ད་དེ་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་དེ་ནི་ཨི་ཇི་ནུ་བི་དེ་ནི་ང་ད་དེ་ནི་གཟུགས་རྣམས་ལྷ་རུ་ཤར་སྟངས་དང་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནས་དེ་ནི་ང་ད་མང་པོ་གསུངས་མཛད་ད་རག་ལ། དེ་ནས་ད་དེ་ནི་སྐུ་མདུན་ནས་དེ་ནི་ང་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་བོ་ལེན་ཅེས་ནོག་གསུངས་རག། ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ལེན་ནས་སང་སྔོན་ལ་དེ་ནི་ཐུགས་བསམ་ག་ཟུག་ཞིག་སལ་ཡོད་ན་ད་ཅི་ཞུ་མཁན་ཚོ་སྟོང་སྦྱང་བྱེད་ཅེས་དང་སྤྱན་རས་གཟིགས་དེ་ནི་ང་ད་འོ་ད་སྒོམ་ཅེས་དང་དེ་ཙོགས་སེ་ང་ད་སྟོང་སྦྱང་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། ད་དེའི་ནང་ནས་ད་ང་ད་དག་ས་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཟེར་མཁན་ཕྱག་སྟོང་སྤྱན་སྟོང་གི་རྣམ་པ་ཡོད་ཀྱང་འཛམ་བུ་གླིང་ཀུན་ལ་དེ་ནི་ཐུགས་རྗེ་བརྩེ་བས་ཁྱབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ཅིག། དེ་ཟུག་ཞིག་ང་ད་བསམ་བློ་བཏང་ཟེར་ན་དེ་ནི་འོ་ད་ང་ཡང་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཡོང་ཅེས་སི་ཐུགས་བསམ་སལ་ཏེ་པད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བརྩེ་བའི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་བསྒོམས་ཏེ་འོ་ད་དེ་ཙོགས་སེ་བསམ་བློ་བཏང་ཚེ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ལེན་ན་མཛད་ གསུངས་ནོག། དེ་ནི་ང་རང་ཡིན་ན་དུས་རྒྱུན་དུ་དེ་ནི་ང་ཐོག་ནས་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ལེན་ན་ཡོད། ད་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་དེ་ནི་ཁྱོད་རང་ངོས་ནས་ད་དག་ས་ཐུགས་བསམ་ད་ཅི་ཞུ་མཁན་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་བོ་ལེན་ཅེས་ནོག། ད་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ད་ཡོད་ན་མེད་ན་ཡིན་ནོག། རང་གཞན་དོན་ནི་རབ་བསྒྲུབ་ཕྱིར་གསུངས་མཁན་ནང་བཞིན་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བསྒོམས་ན་དེ་ནི་རང་དོན་ནང་འགྲུབ་པ་ནོག། གཞན་དོན་ནང་འགྲུབ་པ་ནོག། རང་གཞན་གྱི་དོན་ཅི་ཞིག་སྒྲུབ་དགོས་ཤེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱིས་སྒྲུབ་པ་ནོག། སེམས་པ་བཟང་པོས་སྒྲུབ་པ་ནོག། འོ་ད་སྡིག་པ་བཤགས་ན་དེ་སེ་བཤགས་ནོག། འོ་ད་ང་ད་དགེ་བ་སྒྲུབ་ན་དེ་སེ་སྒྲུབ་པ་ནོག། འོ་ད་ང་ད་ཅི་ཞིག་གི་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་བསགས་ན་དེ་སེ་བསགས་ནོག། ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ག་ཟུག་ཞིག་སྒྲུབ་དགོས་ཤེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མེད་ས་ལྷག་པ་ཞིག་དེ་སང་སྐྲག་ས་འཇིགས་ས་ཞིག་མེད་ཀྱག་ཟེར། དེ་སོང་པ་ན་འོ་ད་དེ་སོང་པ་ས་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་སྒོམ་དགོས་ཤེ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་ཕིའ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ལ་སོགས་པ་འོ་ད་དེ་ཙོགས་སུ་དེ་ནི་སྒོམ་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ར། དེ་ནི་ང་ད་འོ་ད་ང་ད་དུས་རྒྱུན་ནས་ང་ད་ཚང་མས་དེ་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་ཞི་བདེ་ཟེར་དང་མདང་ནས་ཡང་གསུངས་ར། སྐུ་མདུན་ནས་འཛམ་བུ་གླིང་ཞི་བདེ་ཡོང་ཅེས་དང་ཝོརལྡ་པིས་ཡོང་ཅེས་དང་ཟེར་ན་ང་ད་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ཅེས་དང་བྱམས་པ་ཟེར་ཅེས་དང་སེམས་པ་བཟང་པོ་ཟེར་ཅེས་ཅིག་པོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཚང་མ་ཁ་ནས་ཟེར་ཅེས་ཅིག་པོ་མན་པ། དེ་ནི་སེམས་པའི་གཏིང་ནས་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ནོག། དེ་སེམས་པའི་གཏིང་ནས་ཅོ་ན་དེ་ནི་ང་ད་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་ཡོང་ནོག་མ་གཏོགས་ཁ་ནས་དེ་གཅིག་པོ་ཟེར་ཏེ་ང་ད་ཡོང་ཅེས་ཤིག་མེད་ཀྱག་ར་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ར། སྐུ་མདུན་ནས་ད་ཤོད་པ་ས་ན་ད་ཉིན་ཞག་འོ་ནི་དེ་འོ་ཐུགས་བསམ་སལ། སྤྱིར་བཏང་དེ་ནི་ང་རང་དེ་ནི་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་སྤྱིར་བཏང་ཅོ་ན་དེ་ནི་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དབང་ས་ལ་སྤྱིར་བཏང་བླ་མ་དེ་ནི་ཁོ་རང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ངོ་མ་ཡིན་ བསམ་སྟེ་ང་ད་འོ་ད་བསམ་བློ་བཏང་ཟེར་ན་སྒོམ་སྟེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་དབང་པོ་ང་ད་ཞུ་དགོས་ས་ནོག། སྐྱོད་པ་ད་དག་ས་སྐུ་མདུན་ནི་ཅི་གསུངས་ནི་སྤྱིར་བཏང་ཅོ་ན་ད་ང་ཟེར་ན་བདེ་མོ་ཞིག་མེད་རག། དེ་ནི་ང་རང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ད་དེ་ཟེར་ན་བདེ་མོ་ཞིག་མེད་རག་གསུངས་རག། ད་ང་ད་དོན་ལ་ང་ད་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག། བླ་མ་ཁོ་རང་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྒོམ་ཅེས་ནོག། བདེ་མོ་ཞིག་མེད་རག། ཡིན་ནའང་ད་ང་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཁྱོད་རང་ངོས་ནས་ང་སྤྱན་རས་གཟིགས་སྒོམ་ཟེར་ན་བདེ་མོ་ཞིག་མེད་རག་གསུངས་རག། ཡིན་ནའང་དོན་ལ་དེ་ནི་ད་ཁྱོད་རང་ངོས་ནས་བསམ་བློ་དེ་ཟུག་ཞིག་བཏང་ན་འགྲིག་གསུངས་རག། འོ་ད་དགེ་སློང་འདུལ་བ་འཛིན་པ་ཞིག་གིས་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་དེ་ནི་ལག་པའི་ཀ་ནི་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལག་པ་མཐུད་དེ་འོ་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཁྲིད་ད་ཡོད་བསམ་མཁན་ཅིག་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་འོ་ནི་ཐུགས་ཀ་བསམ་མ་མཛད་གསུངས་རག། ད་དགེ་སློང་འདུལ་བ་འཛིན་པ་ཞིག་གིས་དེ་ནི་རང་རང་ང་དང་དབང་ཞུ་མཁན་ཚང་མའི་ལག་པ་ནི་ཁྲིད་དེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཡ་དེ་ནི་ང་དང་སྐྱེལ་ལ་ཡོད་བསམ་མཁན་ནི་དེ་ཟུག་ཞིག་བསམ་བློ་གཏོང་གསུངས་རག། ད་དེ་ཀ་ནི་དོན་དག་པོ་དེ་འུ་གསུངས་དེ་ན་ང་དང་འོ་ད་ཅི་ཟེར་ཅེ་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱིས་དེ་ནི་ང་དང་ཚང་མའི་ལག་པ་ནི་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཡ་ས་ཁྲིད་ཅེས་པོ་མདོར་ན་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་པོ་ ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཁོང་རང་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་རང་ཏེ་ནེ་ཕྱག་ནེ་ཁྲིད་ཅེས་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨི་ཟུག་སྒོམ་ཅེས་སི་བསམ་ཨ་ཟུག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སར་ཁྲིད་ཅེས་སི་ཏེ་ཙོགས་སི་བསམ་པ་ཏོང་སོང་རག། ད་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཁོང་རང་ང་དགེ་སློང་ཅིག་གི་རྣམ་པ་བསམ་བློ་ཏོང་མ་ནེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་རྣམ་པ་བསམ་བློ་ཏོང་སོང་མི་ནོག། ད་མདོར་ན་ང་དང་ངོ་ནེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ངོ་མ་ཁོ་རང་བཞུགས་ས་ཡིན་ནོག། སྤྱན་རས་གཟིགས་ངོ་མའི་བསམ་བློ་ཏང་སྟེ་ཏེ་ཙོགས་སུ་ང་དང་ཅོ་གོས་ས་རྒྱ་གར་ལ་འོ་ད་ཏེ་བོ་ཡིན་ནོག་སོང་རག། ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཏེ་ནོག་སོང་རག། ད་ཏེ་ནེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ས་ཅ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ད་དག་ས་ཡི་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་བརྒྱུད་དེ་དབང་ཞུ་ག་ནང་ཡོད་ཏེ་ནོག། དང་ནི་ཞུ་ག་ཙོགས་ཏེ་འོ་ནང་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཡི་ཙོགས་སེ་ང་དང་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ད་ཡི་དང་འདྲ་འདྲ་ཨ་ཟུག་ཅོས་ཏེ་སེམས་བསྐྱེད་ན་འོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་ཙོགས་སུ་ང་དང་ཐོབ་པ་ནོག་སོང་རག། ཡིན་ནི་དང་ནི་ཞུ་ག་ཙོགས་ཡིན་ནོག། འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཨ་ཟུག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་དང་འོ་ད་ཏེ་འོ་ཐོབ་པ་ནོག་སོང་རག། ཏེ་ནེ་ད་ང་རང་ཡིན་ན་ཡང་མཐའ་ཡས་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་དམིགས་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ཕུལ་ཅེས་དང་ཏེ་ཙོགས་སེ་ངས་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཅེས་དང་འོ་ད་དྲ་རྒྱ་བརྒྱུད་དེ་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་ལམ་བརྒྱུད་དེ་སོ་འོ་ད་ཀྱང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ལེན་མཁན་དང་ཏེ་ཚང་མའང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ཐོབ་པ་ནོག་སོང་རག། འོ་ད་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མི་མང་ཚང་མ་ལ་གསུང་འདུད་དག་ས་ང་དང་ས་ལ་ཛ་ཚ་ལག་པའི་ཀ་བཏགས་ཅེས་གསུང་འདུད་པོ་ཏེ་བོ་ཁག་ཅན་ནོག། ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཏེ་བོ་སོང་རག། ཏེ་གསུང་འདུད་པོ་ཚང་མས་ལག་པ་གཡོན་མ་བཏགས་ཀ་ད་སོང་ལག་པ་གཡོན་མའི་ཀ་གཏོགས་སོང་རག་ལ་གསུང་འདུད་པོ་ལག་པ་གཡོན་མ་བཏགས་ཅེས་ནོག། ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་སྔན་མ་ང་ལག་པ་གཡོན་མ་བཏགས་གོས་སོང་། སྔན་མ་ང་བོད་ལ་ཡོད་ཟ་ནེ་བོད་དེ་རྡོབ་རྡོབ་ཟེར་ཏེ་ཏེ་གྲྭ་པའི་ནང་ཡོད་ནོག། ཡང་རྡོབ་རྡོབ་ཟེར་ཏེ་ཡོད་ནོག་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་ཏེ་རྡོབ་རྡོབ་བོ་ཨི་ཟུག་གི་ལག་པ་གཡོན་པ་བཏགས་ཏེ་ཨི་ཟུག་སྟན་ཏེ་པད་རྒྱུ་ལུ་འགྲུལ་མཁན་ཏེ་ཟུག་མཐོང་མྱོང་ཡོད་སོང་རག་ཧ་ལ། མཐོང་མྱོང་ཡོད། ཏེ་ཟུག་ཡང་ཡོང་འདུག་སོང་། ཏེ་བོ་མ་ནོག་ང་དང་ལག་པ་གཡོན་མ་བཏགས་གོས་ས་ནོག། ལག་པ་གཡོན་མ་བཏགས་གེ་མ་ཚད་མི་མངོན་པའི་ཚུལ་ཏེ་བཏགས་གོས་ས་ནོག། མི་མངོན་པ་ཞུ་ན་ད་ང་དང་ལག་པ་གཡོན་མའི་ཀ་དག་ས་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་ཆེན་ཞུས་སེ་ང་དང་སྲུང་མདུད་པོ་བཏགས་ཏེ་སྲུང་བ་པོ་བཏགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མི་ཨི་ཟུག་གི་སྟན་ཅེས་ཙོགས་ང་རྒྱལ་ཙོགས་ཅོས་སེ་ངས་ཞུས་པིན་ཏོག་ཏོག་ཅོས་སེ་ང་སྲུང་བ་ཐོབ་ཏོག་ཏོག་ཅོས་སེ་ང་དང་ཅོ་ཅེས་ཡོད་ད་མང་པོ་ཞིག་ སྲུང་བ་འོང་འཇིང་པ་བཏགས་ཏེ་མི་སྟན་ཏེ་ང་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་མཇལ་པིན་བླ་མ་མཇལ་པིན་ཏོག་ཏོག་ཅོས་སེ་མི་སྟན་ཅེས་ཤིག་ཡོད་ར། ཏེ་ཟུག་མ་ཅོ་མི་མངོན་པའི་ཚུལ་གྱིས་ཟེར་ན་ལག་པ་གཡོན་མ་ལྟད་མོ་ཅོས་ཏེ་བཏགས་ཏེ་ཁོ་མི་མངོན་ཅུག་སྟེ་ཏེ་ཟུག་མ་པ་ཏེ་ཅོས་ན་ང་དང་ང་རྒྱལ་གྱི་རྒྱུ་ཆ་ན་སྡིག་པའི་རྒྱུ་ཆ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་མ་ཕན་ས་ཁོ་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་མ་གཅིག་པའི་བརྩེ་བ་ལྟ་ཅེས་ཏེ་ཕན་ན་མ་ནོག་ང་རྒྱལ་གྱི་རྒྱུ་ཆ་ནོག། ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་སྲུང་མདུད་དུ་ནི་ཟུག་ད་ཨི་ཟུག་མི་མངོན་པའི་སྤྱི་དང་ཅེས་ན་ཏེ་ངག་གི་ཐོག་ནེ་ཞུ་ཅེས་སུ་རྒྱག་ཡིན་ན་དག་ས་མི་མངོན་པའི་ཚུལ་གྱིས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ལག་པ་གཡོན་མ་བཏགས་ཏེ་རང་ལྟད་མོ་ཅོས་སེ་ཨི་ཟུག་བཏགས་ག་ཙ་སོང་རག། ཏེ་ནེ་ང་དང་སྲུང་མདུད་པོ་ཏེ་ནེ་ཏེ་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ད་ཐམས་ཅད་རྣལ་འབྱོར་གྱི་སེམས་བསྐྱེད་ཅེས་པོ་ཡིན་ནོག་སོང་རག། ཐམས་ཅད་རྣལ་འབྱོར་གྱི་སེམས་ཡོད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་སྟོང་པ་ཉིད་ཟུང་དུ་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནེ་ང་དང་སྒོམ་ཅེས་པོ་ཐམས་ཅད་རྣལ་འབྱོར་གྱི་སེམས་ཡོད་ཅིག་དོ། ད་ཏེ་བསྐྱེད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཀ་ཟུག་བསམ་གོས་ས་ནོག་ཞུ་ན་ང་དང་སྙིང་གའི་ཀ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ཞིག་ཡོད་བསམ་གོས། ཏེ་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་ང་དང་བསམ་བློ་སྙིང་གའི་ཀ་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ཞིག་ཡོད་བསམ་གོས་ཅིག། ཏེ་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ནོག། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མེད་པའི་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ནོག་ལ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ནོག། ཏེ་ཟླ་བ་དཀར་པོའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྡོ་རྗེ་རྩེ་ལྔ་པ་ཞིག་ཡོད་བསམ་གོས་ས་ནོག། རྡོ་རྗེ་རྩེ་ལྔ་པ་ཟླ་བ་སྙིང་གའི་ཀ་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ཅིག་ཟླ་བ་དཀར་པོའི་ཀ་རྡོ་རྗེ་རྩེ་ལྔ་པ་ཞིག་ཡོད་བསམ་སྟེ་ང་དང་ཐུགས་བསམ་སལ་གོས་ས་ནོག། ཏེ་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་རྡོ་རྗེ་རྩེ་ལྔ་པོ་ཏེ་ཅི་ནོག་ཞུ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཡིན་ནོག། ཏེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་གཉིས་ཀ་ཟུང་དུ་འབྲེལ་བའི་ཐོག་ནེ་ང་དང་ཟུང་འཇུག་གི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ནོག། ཏེ་སོང་པ་ཏེ་བོ་ཐམས་ཅད་རྣལ་འབྱོར་གྱི་སེམས་ཟེར་ར་ནོག། ད་དག་ས་ང་དང་ཏེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་པོ་ང་དང་གཟུགས་སུ་བསྒོམ་ན་ཡང་ང་དང་འགྲོགས་འགྲོགས་ཤིག་ག་བསམ་བློ་བཏང་ན་འོ་ད་རང་སྙིང་ག་ཏེ་གོ་མ་སྙིང་ག་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སྟོང་སྦྱང་ཅོ་ཅེས་པོ་ནོག། སྙིང་ག་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་ངོས་ནེ་གྲུབ་པ་མེད་བསམ་སྟེ་སྟོང་པ་ཡིན་བསམ་ཏེ་ཅོས་ཟེར་ན་ཏེ་སྟེང་ང་ཟླ་བ་དཀར་པོ་ཞིག་ཡོད། ཟླ་བ་དཀར་པོའི་སྟེང་ང་ཏེ་ནེ་རྡོ་རྗེ་རྩེ་ལྔ་པ་ཏེ་འོ་ད་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཏེ་བསམ་གོས་ས་ནོག། ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐམས་ཅད་རྣལ་འབྱོར་གྱི་སེམས་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་སྒོམ་གོས་ས་ནོག། ཏེ་སྒོམ་ན་ཐམས་ཅད་རྣལ་འབྱོར་གྱི་སེམས་བསྐྱེད་པ་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་ཏེ་ཟུག་ག་ནེ་ཟུག་སོང་ཟེར་ར་ནོག། ཏེ་ད་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཨ་ཟུག་སོང་ར། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་མཇུག་མའི་ཀ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཏེ་བོ་སོང་རག། ཏེ་ནེ་ད་ཨ་ཟུག་འོ་དེ་རིང་ད་ང་དང་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་པོ་ཏེ་ནེ་དབང་ཆེན་པོ་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ལེགས་པར་གྲུབ་སྟེ་ནོག། ད་རྒྱུ་ཅན་འོ་ནེ་བརྟན་བཞུགས་ཡོད་ཏེ་ན་བརྟན་བཞུགས་ཨ་ཟུག་ཅོ་སོང་རག། ད་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་དབང་ཆེན་ཕུལ་ཏེ་ནོག། ད་སོང་པ་སང་ན་ང་དང་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་དང་དམིགས་བསལ་ལས་ཏེ་ནེ་འབྲེལ་བ་དང་ཏེ་ཟུག་ཡོད་ཏེ་ནོག། དབང་ཆེན་ཉེ་ཞ་ཕུལ་ཏེ་ནོག། ཏེ་སོང་པ་ད་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་ཉི་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་མ་ཎི་ཏེ་ནེ་ང་དང་མ་ཎི་པདྨེ་བཏོན་ཅེས་འོ་ཏེ་ནེ་སྟོང་ཁ་ཅིག་བཏོན་ན་མཛད། ཉན་ན་མ་ཎི་ཁྲི་གཅིག་རེ་བཏོན་ན་མཛད་སོང་། ད་ཉན་ན་མ་ཎི་ཁྲི་གཅིག་བཏོན་ཅེས་ཁྲི་གཅིག་རེ་མ་ཎི་བཏོན་ན་མཛད་ཅེས། ད་མ་ཎི་མ་ཉན་ན་སྟོང་ཁ་ཅིག་སོང་། ད་ཨ་ཟུག་གི་སྟོང་ཕྲག་ཁ་ཅིག་བཏོན་ན་མཛད། ཉན་ན་མ་ཎི་ཁྲི་གཅིག་རེ་མ་ཎི་དུས་རྒྱུན་དུ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆག་མ་བཅུག་ག་ཏེ་ནེ་འོ་ད་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས། ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་གསུང་མཁན་ནང་ཅིག་དག་ནི་སྙིང་རྗེ་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་ཏེ་ཚང་མ་མང་པོ་གསུངས་ཙ་ད་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཐུགས་བསམ་སལ་ཏེ་སེམས་པ་བཟང་པོ་བསམ་སྟེ་ འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་སེ་ཨ་ཟུག་ཅོས་ཟེར་ན་ང་དང་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་འོ་ད་དུས་རྒྱུན་དུ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་མ་ཎི་ཉན་ན་མཇུག་ན་ཁྲི་གཅིག་ཁྲི་གཉིས་རང་ཙམ་ཐུབ་ཐུབ་ད་ནི་མ་ཎི་མ་ཉན་ན་ཁོ་ང་དང་སྟོང་ཕྲག་མ་ཎི་བཞི་ལྔ་དྲུག་མ་ཎི་ཀ་ནེ་མེད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བཏོན་གོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་འགྱུར་དུ་རྒྱག་ལ་ཏེ་འོ་དོ་ན་མཛད་སོང་རག། ཏེ་ནེ་བརྟན་བཞུགས་འོ་ཕུལ་ལ་མཛད་བརྟན་བཞུགས་ཕུལ་ལ་མཛད་ཏེ་སྟེང་ན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་དམིགས་བསལ་ལས་ཀ་ཨ་ཟུག་བཀའ་སློབ་དང་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཅང་སོང་མེད་ར་བ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཨ་ཟུག་པོ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཡིན།